Ӟечбуресь! Студиын Александр Бикузин. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутскоме валтӥсез бордысен. Туннэ Кузебай Герд вордӥськем дырысен 118 ар тырме. Удмурт калыклэсь дано пизэ тодэ ваён ужрадъёс быдэс шаерын ортчизы. Можга ёросысь Пычасын 150 котыр выль ужан интыос усьтэмын луозы. Таӵе луонлык сётоз куркаосты будэтонъя усьтэм ферма. Матысь дыре валэн ворттылӥсьёслы но праволы экзамен сётоно луоз. Малы со кулэ но кыӵе шуг-секытъёс кылдозы, тодӥз Роман Вагинов. Выль арен ӟечкыланъёс 20-лэсь ятыр пӧртэм кылъёсын. Шаерын улӥсь калыкъёслэн огазеяськонъёссы вуж Выль арез пусйизы. Тодосчи, кылбурчи, этнограф, удмурт автономиез кылдытӥсьёс пӧлысь одӥгез, ас сьӧраз быдэс калыкез кыскыны быгатэм адями. Ваньмыз та кылъёс Кузебай Герд сярысь. Туннэ солэн вордӥськемез дырысен 118 ар тырме. Кузебай Гердэз тодэ ваён ужрадъёс быдэс шаерын ортчизы. Та нуналлы сӥзьыса Ижкарысь Кузебай Гердлэсь нимзэ нуллӥсь гимназия ӵукнаысен лыдӟонъёс радъяз. Нылпи садэ ветлӥсь покчиос, шор но бадӟым классъёсын дышетскись пиналъёс урокъёс вискын Гердлэсь кылбуръёссэ шара лыдӟизы. Уг кышкаськы сьӧдылэсь, монэ вормоз на шуса. Мон вордӥськи шундылэсь, шунды ӝужа пиштыса. Куд-ог пиналъёс та вакыт оло азьветлӥсьлэсь творчествозэ огъя дунъяны уг на быгато, но будэмзыя со валан одно ик лыктоз, пусъё дышетӥсьёс. Кузебай Гердлэн творчествоез, кудӥз ке но кылбуръёсыз солэн шумпотыто, кудъёсыз ке но мӧзмыто. Мон быръи кылбурзэ «Лыз гырлы шыркунъёс», малы ке шуоно, со вае шумпотыто, со вераське пиналъёс сярысь, кызьы соос тугоко керто. Бӧрысь ужрад удмурт калыклэн дано пиезлэн синпелетэз доры выжиз. Кылбур лыдӟонъёсы Удмурт Кенешлэн ёзчиосыз но пыриськизы. Сюсьтылъёс ӝуатӥзы, синпелет азе сяськаос понӥзы, дано удмурт азьветлӥсьлэн улон сюрессэ, тросэн лэсьтэм ужъёссэ тодазы вайизы. И сказок о вас не расскажут, и песен про вас не споют. Со малпаськыса, асьме калык сярысь ӧвӧл меда верамын. Мон дышетско, мон дышетско но удмурт калыкез югыт улон сюрес вылэ потто. Сыӵе мотивен со мынӥз дышетскыны Кукарке. Вот бадӟым дышетскиз, трос гожъяз, и со луиз удмурт калыклэн быдӟым адямиез. Синпелет доры калык нунал ӵоже кыстӥськиз. Пиналъёс но мерлыко огазеяськонъёслэн ёзчиоссы 16 часлы люкаськылӥзы, нош бергес 18 часлы кыстӥськизы студентъёс но ужась егитъёс. Соос та нуналэ синпелет дорын куатетӥ арзэ пумиськон радъяло. Александр Бикузин, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиысь мерлыко палаталэн выль кивалтӥсез. Выль ньылетӥ составезлэн ёзчиосыз та ужез Павел Вершининлы оскизы. Озьы ик быръемын вал воштӥсьёс, комиссиослы кивалтӥсьёс. Мерлыко палаталэн выль составезлэн нырысетӥ кенешоназ пыриськиз элькунлэн тӧроез но. Александр Соловьёв вераз, палаталэн котькуд ӵектонэз лыдэ басьтӥськоз. Нош Павел Вершинин туннэ нуналлы валтӥсь луись ужъёсты пусйиз. Улон учыр секытгес луэ, соин ик общественная палата вместе с органами власти, шуомы, шедьтыны кулэ сыӵе решение, кудӥз быгатоз экономикаез удержать карыны. Общественная палатае пыремын мынам эшъёс, кудъёсыз, троссэ мон соосыз тодӥсько, азьлань ужен, оглань ужеммы. Ну и, конечно же, со туж рабочеспособный коллектив луоз. Можга ёросысь Пычасын 150 котыр выль ужан интыос усьтэмын луозы. Таӵе луонлык сётоз куркаосты будэтонъя усьтэм ферма. Ивор гуртоос понна шумпоттӥсь уго. 10 ар талэсь азьло гуртысь ог 200 котыр адямиос ужтэк кылизы. Ворсаськиз парсьёсты вордонъя бадӟым огъет. Татын улӥсьёс Можгаысь гинэ ӧвӧл, Ижысь но уж утчано луизы. Елена Ажимова кыл кутэ 27 сюрс пичи куркаос понна. Соосты Ростовысь вайизы. Пычасын курка будэтон ферма кемалась ӧз усьтӥськы, но гуртлэсь улонзэ бугыртӥз ни. Тросэз татын улӥсьёс ужан инты шедьтӥзы. Ог дасо аръёс талэсь азьло татысь парсь вордон огъет пытсаськиз, 200 котыр адями ужтэк кылиз. Чапак со интыын курка будэтон ферма усьтӥзы. Татын ог 150 адямиос уж шедьтозы. И со милемлы туж важно, милям районлы, прежде всего, чтобы адямиен мед ужез луоз, ну и сэре налогъёс но районэ мынозы тросгес. Ватсаса, выль ужан интыос матысь дыре кылдозы на. Татын выль корпус лэсьтонэз йылпумъяло. Соку ини, тулыспалэн пумаз, ферма вань быгатонлыкъёссэ возьматоз. В этом году мы хотим выпустить около 3000 тонн мяса, вот, индейки. А вообще мощность этого проекта, которая будет доводиться до 6000 тонн, которую мы, наверное, достигнем в 2017 году. И мы в первую очередь хотим так, чтобы эта продукция находилась здесь, в республике. Мы сейчас провели очень большую работу, встретились и с руководителями торговых предприятий. Ферма бадӟым ӵектослэн пичи люкетэз гинэ луэ. Сарапул ёросын та инвесторъёсын ик комбикорм лэсьтон завод но ӝутэмын ни. Азьпала малпанзы — инкубатор но переработкая цех. Элькун таӵе ӵектосъёсын дорамы лыктӥсьёслы юрттыны дась. Чакласьком, что бюджетын сое азьларе полностью висъялом уксё процентной ставказэ кредитъёсъя берыктыны. И озьы ик учкыны кулэ, наверное, конечно, кыӵе ке налоговый преференциос, пока та объект ещё окупиться ӧвӧл на кариськемын, кыӵе ке но всё равно кулэ луоз, наверное, юрттэтъёс. Владимир Неустроев пусъе: ӵектос мерлыко луэ. Татын поттэм сӥль экологи ласянь гинэ ӧвӧл, диетологъёслэн куронъёссылы но тупамын. Озьы бере, бӧрысь сое дышетсконъёсын но кутыны умой луоз. Лена Слесарева, Оксана Худякова, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Матысь дыре валэн ворттылӥсьёслы но экзамен сётоно луоз. Сыӵе ӵектос туннэ чузъяськиз транспортъя Россиысь министерствоын. Дась ни кат ӵектос но. Малы со кулэ но кыӵе шуг-секытъёс вайыны быгатоз со вал возисьёслы, тодӥз Роман Вагинов. Та авария луиз ньылетӥ толшоре Сюмси ёросын. Кыкез адямиос вал дӧдьысь тэтчыса вуизы, нош одӥгез кышномурт ӧз вутты, быриз. Таӵе авариос сюрес вылын шер ке но луо, ужпумез синйылтӥзы транспортъя министерствоысь ӧнерчиос. Соос вал возисьёслы, огшоры водительёслы сямен ик, праволы экзамен сётыны ӵекто. Туннэ валэн ворттылӥсьёс гуртын гинэ ӧвӧл, городын но трос. Нылпиосты, пӧртэм туристъёсты но куноосты шулдырто. Соин ик катъёсты кужмоятоно, шуо ӧнерчиос. Но ӵектослы соку ик пумит луисьёс но сюризы. Озьы, куд-ог ӧнерчиос ивортэмъя, туннэ вал вордон удысын секыт югдур. Гуртын та ужъёсты палэнтӥз бадӟым техника. Выль катэз кутӥзы ке, вал вордонын мылкыд карисьёс эшшо но кулэсмозы. Тодмо ӧвӧл, кызьы та воштӥськонъёс шӧдӥськозы спорт школаос вылын но ипподромысь. Ӧнерчиос оско: та воштӥськонъёс соосты палэнтыса ортчозы. Ипподромлы та закон уз но люкеты, ужаны совсем уз люкеты. Ми городэ ум потаське, валъёсмы только асьме территориын гинэ ужало. А нош кин потэ городовский? Городэ потало частный адямиос, да, кинъёс татын валъёс возё. Дӧдьыен яке уробоен ветлыны лэземын луоз югыт дыръя гинэ, сюреслэн бур пал урдэстӥз. Уин ворттылӥсьёс дӧдьы-уробоязы ватсаса нимысьтыз фонарьёс пуктыны кулэ луозы, шуэмын выль кат ӵектосын. Но и пешеходы, и водители гужевого транспорта у нас крайне редко берут правила в руки и, соответственно, знают свои обязанности. Из-за этого проблема участия в дорожном движении существует. В какой мере это выльется, в каком образе, в конце концов, будет принят закон, пока трудно говорить, но думаю, что минимум знаний, минимум знаний хотя бы своего раздела правил дорожного движения, он не помешает никогда. Право сяна, вал борды итӥськись техникалы машиналы сямен ик номеръёс басьтоно луоз. Кун Дума ӵектосэз умоен лыдъяз ке, вуоно арысен со ужаны кутскоз ни. Роман Вагинов, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Кун пуш ужъёсъя Россиысь министерство юалляськон ортчытэ. Ӵектэм юанъёс, соос министерстволэн сайтаз интыямын, сюрес вылын кышкытлыклэсь утиськонэн герӟаськемын. Катрадлыкез утисьёс валаны тыршо, кыӵе ӧрын саклыкез эшшо но кужмоятоно. Юанъёс пӧлын ДТП-осты инспекторъёстэк пусъён, сюрес правилоосты ӵем тӥясьёслы но кудӟыса руль сьӧры пуксем водительёслы кыл кутытонэз чурытгес карон но мукет. Та дырлы юалляськонэ пыриськемъёс 1700 котыр. Вераны кулэ, та юанъёсъя мылкыдзэ кельтыны быгатэ котькудӥз улӥсь. ЭКО лэсьтыны 600 квота висъямын Удмуртиын та арлы. Миымен ӵошатыса, лыдпус ӧз воштӥськы. Асьме дорын туннэ нуналлы куинь ЭКО-центръёс ужало. Одӥгез гинэ соос пӧлысь кун лыдъяське. Но квотаен кышномуртъёс услугаосты дун тырытэк басьтыны быгато куиняз но. Пусъёмы, шаерын центр кылдытэм дырысен ЭКО амалэн нылпи вайыны луонлык сётэмын вал 1200 кышномуртъёслы, нош вордӥзы 111-ез. Тазалыкез утёнъя министрлэн воштӥсез Людмила Гузнищева верамезъя, нуны вордӥськон сярысь чакламъёс ӵемысь нырысетӥ полаз ик уг быдэсмо. Соин ЭКО кык пол но, куинь пол но ортчоно луэ. Туннэ нуналлы черодын 670 мурт. 8 аресъем Данил Тронинэз йӧ улэ кошкись эшсэ утемез понна пусйизы. Дэбес ёрос администрация пияшлы мобильный телефон кузьмаз. Тодады вайтом, толсуре песянаез доры Бадӟым Кизьно гуртэ вуэм 7 аресъем пияш шуэрес учыре сюриз. Шоркарысь кунолы Данил Тронин юрттӥз. Та учыр бере ми нимысьтыз Данилэн пумиськон понна Дэбес ёросэ потам. Тодматским пичи но кышканлы сётскымтэ пияшен. Кин тодэ, кызьы йылпумъяськысал шудон сямен йӧ вылэ пырем но ву улэ кошкем пияшен учыр, Данил ӧз юрттысал ке. Дэбес ёрос администрациын ивортӥзы, та дыре Данил Тронинлэн подвигезъя уж кагазъёс Москвае келямын, пияшез данъетэн пусйыны быгатозы на. Укмысэтӥ классын дышетскись пиналъёс 1-тӥ южтолэзёзь экзамен сётоно тодметъёсъя ивортыны кулэ. Туэ соос ньыль предметъя тодон-валанзэс эскерозы. Кыкез соос пӧлысь одно ик сётоно, со ӟуч кыл но математика. Мукет кыксэ пиналъёс асьсэос бырйыны кулэ. Дыр сётэмын 1-тӥ южтолэзёзь, чапак со нуналозь кутозы заявлениосты. Экзамен сётон дыр куартолэзь-инвожо. Озьы ик тодон-валанъёсты эскерыны луонлык вань вазьгес но, оштолэзе но, куартолэзе. Гуртъёслэн удмурт нимъёссы сюрес указательёсын выльдӥськозы. Вуоно арняе элькунысь нимкылъёсъя но шонер гожъяськонъя комиссилэн кенешонэз ортчоз. Выль кылъёсты, неологизмъёсты удмурт кылэ пыртон вылысь эскеронъёс сяна янгышъёс бордын ужаны чакламын. Куд-ог гуртъёслэн удмурт нимъёссы воштэмын яке ватсамын луозы. Озьы Пирог интые Пирагурт гожтэмын луоз. Чапак та нимыз вашкала удмурт луэ, пусъё ӧнерчиос. Юськи гуртлы нош удмурт Юсь нимзэ ватсалозы. Но таин гинэ янгышъёсты тупатон бордын уж уз йылпумъяськы. Общественный контрольный кыӵе ке но сыӵе группа кылдытыны, кудӥз быгатоз токлы бичаса сыӵе информация, ток собере вполне официально быгатэ вазиськыны предприятие доры, кыӵе ке но руководитель, кивалтӥсь доры, шонер гожтэмын шуыса ӧвӧл, соин ик шонергес кулэ гожтыны. Ну, каллен-каллен со янгышъёсыз тупатыны кулэ. Янгышъёс нош ӧжыт ӧвӧл. Тужгес ӵем шекъёсын гожтэмъёс пумиськыло элькун но муниципал ужъюртъёслэн нимпулъёсазы. Янгышъёсты люкан но бӧрысь тупатон вылысь интернетын нимысьтыз огинлык но кылдытэмын. Отчы котькудӥз мылкыд карись янгышъёсын туспуктэмез ыстыны быгатэ. Бӧрысь вань люкам ужъёс одно ик йӧскалык политикая министерствое ыстэмын луозы. Нырысетӥ тулыспалысен ужзэс мытозы удмурт кылэз дышетыны мылкыд карисьёслы курсъёс. Таяз радэ курсъёс 16 интыосын радъямын луозы. Выль арозь 14 площадкаос вал. Тулыспалысен удмурт кылэз дышетыны мылкыд карисьёсты возьмало Воткинскын но Вавожын. Вераны кулэ, дышетскон программа 72 часлы чакламын, урокъёс кык пол арняяз ортчо. Группаос удмурт кылэз кӧня ке тодӥсьёслы но воксё тодӥсьтэмъёслы чакламын. Валентина Пудова вордӥськем нуналзэ пусйиз, пусйиз котьку сямен ик творчествозэ яратӥсь адямиосын ӵош. Туннэ Удмуртиысь калык но Россиысь сӥё-дано артисткалэн репертуараз 500-лэсь ятыр кырӟанъёс. Ортчем концертын тужгес но яратоноосыз чузъяськизы. Учкисьёс пӧлын вал элькунлэн тӧроез но. Александр Соловьёв ӟечкылаз дано артисткаез но ужаны кужым но азинлык сӥзиз. 20-лэсь ятыр пӧртэм кылъёсын Выль арын ӟечкыланъёс чузъяськизы Ижкарысь Эшъяськон юртын. Дышем сямъя Удмуртиын улӥсь калыкъёслэн огазеяськонъёссы Вуж Выль арез пусйизы. 10 арлэсь кема ини Вуж Выль аре Удмуртиын улӥсь пӧртэм калыкъёс огазе люкасько, шулдыръясько. Праздниклэн вылтусыз, радлыкез гинэ арысь аре воштӥське, нош валтӥсь малпанэз кыле. Со пӧртэм выжы калыкъёс пӧлын эшъяськыса, ог-огдэ гажаса улон. Татын туж шулдыр котьку но ортче, эшлыко, котькудӥз быгатэ аслэсьтыз сӥзёнъёссэ, ӟечкыланъёссэ вераны, но со дыре ик пумиськыны со эшъёсын, кудъёсыныз пумиськиськом ужъя гинэ. Нош та ӝытэ асьмеос быгатӥськом шулдыръяськыны но кӧня ке шутэтскыны ужлэсь. Кыӵе Выль ар ӟечкыланъёстэк, сӥзёнъёстэк. Праздникын соос трос чузъяськизы, пӧртэм кылъёсын. Котькин Выль арлэсь маке но выльзэ, тунсыкозэ, синмаськымонзэ вите. Новый год, новые дни начинаются, новые дела начинаются, поэтому это замечательно. Старые дела завершаются, а новые дни начинаются. Поэтому прежде чем начать, конечно, хорошо, вот как бы, отметить надо, чтобы эти дни было замечательно. И прошла всё это, то, что планировалось, чтобы завершилось замечательно. Празднике егитъёслэн но йӧскалык огазеяськонъёссы люкаськизы. Тросэз понна пӧртэм выжы калыкъёслэн ӵошен тазьы шулдыръяськемзы паймымон но тунсыко вал. Таӵе луыса ик трос адямиос, пӧртэм калыкъёс, но тон астэ шӧдӥськод соослэн люкетсы кадь ик, но тон шумпотыса пумитаськод та Вуж Выль арез. Нош кыӵе праздник йӧскалык сиён-юонъёстэк. Котькуд огазеяськон ас калыкезлэсь тужгес но ческыт пӧраськемъёссэ вайиз. Озьы сиён-юонэн узыресь ӝӧкъёс кылдӥзы. Вераны кулэ, таин Выль арын ӟечкыланъёс уз йылпумъяське на. 21-тӥ южтолэзе тюрк но иран калыкъёс Выль арзэс, Наврузэс пусъёзы. Юргис Алексеев, Фанзиля Салихова, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таӵе иворъёсын тодамы кылёз ортчись нунал. Выльёсыныз котьку сямен тодматом ӵуказе ӵукна огдышем дыре. Ӟеч луэ.